Kani Abi Hurairah, sabena-benal so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya nin pidtalo, لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Dili taliman o Allahu Ta'ala i sambayang o isa salkano amayka kahadasan, ya tabia na makapagabdas muna. وقد أجمعت الأمة على مشروعية الوضوء ووجوبه وفرضيته في بعض الأحيان. Sabena-benal a nopakat so nia a ummat sa abdas a nia na aden tudin, nakaandig sa tidto-tidto a tud gemanat sa kano paraman, sumangol kano sabdan o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So madakel kano mga muhakkikun, kano mga ulama, na ya nilan sandeng na kapagabdas a nia na sia nakabaliugat muna sa Makkah, kagina sia pan sa Makkah na pedsambayang den so mga Muslim, kagina katawan tano i sambayang a nia na sia pan sa Makkah so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nakapardu lon endo so mga ummat nin sia sa kano Lailatul Isra wal Mi'raj. Ugaid na so ayatan a mimbitiala sa kano kapagabdas, midtindad sa kano mga palas, ukit, sipat, mga jokoan a pagabdasan na sia pan sa Madinah nakatulon. Ya hikmah sa kinasugo no Allahu Ta'ala sa kagagas sa nia ba a mga jokoan, nalabit a nia sa kano nia ba a mga ayatan, bias, lima taman sa siku, ulu, dua a ay taman sa kano mga tangila nin, enduken ka nia ba i inisugo a gagasan, sapuan, kagina nia ba a mga jokoan na madakel, nia ba i tatap, uman-uman den na pakalimog, pakaami, pakadampo, pakajemak sa kano mga maledsik, libubuk, endaw-endaw san a gadampoan nin, gaami nin, gadungatob nin. Na nia ba pan a nia a mga jokoan i pagampaganayan a pakadungatob sa kano nia ba a enggagaisa. Tembu anto nia ba i inisugo no Allahu Ta'ala a gagasan atawa ka sapuan so ped lon mana so ulu. Endo salakaw pan san a mga hikmah a pimbitiala no mga ulama. Nakatutulo manem sa kano kalbihan o kapagabdas i di bu pila a mga hadis. Ikaisa sa kano nto a mga hadis a nakatutulo sa kano kalbihan, kasela na pahala, kasela na kalbihan o kapagabdas na mana so hadis a napanudtul i Muslim sia kano Sahih nin, ebpon sa kani Umar ibn al-Khattab radiyallahu anh, ya nin pidtalo: Ya pidtalo no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية، يدخل من أيها شاء. يدخل من أيها شاء. Dala isa bu salkano, tig o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a magabdas sa palangkapen nin ebpipia, komplitun nin ebpipia so kapagabdas nin, ulian o kapasad nin magabdas na ya nin edtalon na أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ya tabia na ukan lon so mga bengawan o surga a walu timan, sa makaludep sekanin sa apia endaw lo miog sekanin lemudep. I kaangker nin to kalbihan a inidadalem o Allahu Ta'ala kano mga tao a bamagabdas sa tulus ikhlas i kapagabdas nilan, nakaayon manem sa kano palas o kapagabdas a pimbitiala no Qur'an endo so hadis so kabamagabdas nilan anto. Sia pan sa kano hadis a napanudtul i Malik sa kano kitab nin a Muwatta, endo si Imamun Nasa'i sa kano kitab nin a Sunan, maito bon si Ibnu Majah endo si Hakim. Sabena-benal so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ya nin pidtalo: Amayka magabdas so isa salkano na namumog, إذا توضأ أحدكم فمضمض خرجت الخطايا من فيه. Amayka nagabdas so isa salkano na namumog, na lemiyo so lango-langon o kadusan sa kano ngali nin anto. Sia sa isa a riwaya sa hadis a nia na inawa nin den i أحدكم anto, kagina kasabutan den so bitiala, إذا توضأ فمضمض خرجت الخطايا من فيه. Amayka magabdas den so ulipen atawa so manusia na namumog den sekanin, na ya nin balas na lemiyo so lango-langon o kadusan sia kano ngali nin. فإذا استنثر خرجت الخطايا من أنفه. Amay manem ka samirek sa kanu ig na lemanas, lemyu so manga kadusan sa kanu ngilung nin. Fa idha ghasala wajhahu kharajatil khataya min wajhihi. Amay manem ka gagasan nin den so bias nin, na lemyu manem so manga kadusan, manga kalimbanan kanu bias nin. Taman sa lemyu sa kanu kababaan o manga pipil ko manga mata nin, dua a mata nin. Hatta takhruja min tahti ashfari ainaihi. Fa idha ghasala yadaihi kharajatil khataya min yadaihi hatta takhruja min tahti azafiri yadaihi. Amay ka gagasan nin manem so dua a lima nin, na lemyu manem so manga kadusan kanu dua a lima nin, hatta takhruja min tahti azafiri yadaihi. Taman sa lemyu so entu a manga kadusan kanu manga kababaan o manga kanuku nu dua a lima nin. Fa idha masaha bi ra'sihi kharajatil khataya min ra'sihi hatta takhruja min udhunaihi. Amay manem, fa idha masaha bi ra'sihi kharajatil khataya min ra'sihi hatta takhruja min udhunaihi. Amay ka sapuan nin den so ulu nin, fa idha masaha bi ra'sihi. Amay ka sapuan nin den so ulu nin, atawa ka sabagi sa ginta sa kanu ulu nin, na lemyu manem so manga kadusan kanu ulu nin, taman sa lemyu sa kanu dua a tangila nin. Fa idha ghasala rijlaihi kharajatil khataya min rijlaihi hatta takhruja min tahti azafiri rijlaihi. Lemyu manem, amay ka gagasan nin den so dua a ay nin, na lemyu manem so manga kadusan kanu dua a entu a ay nin, taman sa makaliu den sa kanu manga kababaan o manga kanuku nu dua a ay nin. Taman sa kanu kapupusan o hadis. Madakel pan i manga hadis a nakatutulu sa kasela na kalbihan na kapagabdas a nia. So manga pardu manem o kapagabdas endu so manga rukun nin. So manga rukun o kapagabdas atawa ka so manga pardu nin na pimbitiala nu Qur'an i pat timan a manga pardu a penggagasan endu pedsapuan so ped lun. Sabap lun na daa dsupak so manga ulama sa pat timan ba nia a pagabdasan na pardu i nia nu manga rukun i nia nu kapagabdas. Nassal Qur'anul Karim ala arkan aw faraid arba'ah lil wudu. Nassal Qur'anul Karim ala arkan aw faraid arba'ah lil wudu. Wa hiya ghaslul wajh wal yadain war rijlain wa mashur ra's. Wa dhalika fi qawlihi tabaraka wa ta'ala fi suratil Ma'idah, ayah raqam 6. Pidtalu o Qur'an, linabit o Qur'an a mapulu, tinatadu o Qur'an a mapulu so manga rukun atawa so manga pardu a pat timan kanu kapagabdas. Mana so kagagas kanu bias, so dua a lima, so dua a ay, kasapu sa kanu ulu. Sia sa kanu kadtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Ma'idah, ayatan a ika-6 a nabatia nami den sa kanu kagina. Daa dsupak so manga fuqaha, manga ulama a manga matindaw i paham nin kanu shari'ah al-Islamiyah sa nia ba pat timan a nia a pimbitiala o Qur'an, na wajib tanan i kagagas a nia atawa ka kasapu sa kanu ped a nia. Kagina kamitu na nupakatan nilan i pat timan a nia na manga pardu nu kapagabdas atawa ka manga rukun nu kapagabdas. Wa adafa jumhurul fuqaha ghairal Hanafiyyah bi adillatin minas sunnah fara'ida ukhra. Iniuman o majority, kadadakelan sa kanu manga ulama, manga fuqaha, liu bu sa kanu manga Hanafiyyah, sabap sa dalil sa kanu hadis o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manga pardu a salakaw sa pat timan a nia a nalabit sa ayatan a nia. So nupakatan nilan sa kanu entu ba a manga pardu a salakaw sa pat timan a nia a nalabit sa ayatan a nia i niat. Ya manem pibuluan o manga Malikiyah endu so manga Hanabila, a silan bu i midtalu sa ped i nia kanu pardu nu kapagabdas, na pedtalun a nia a al-muwalat, udi na al-wila. Kapadtambil-tambil sa kanu kapagabdas. Kay sandeng o madhabul Maliki endu so madhabul Hambali na kapadtambil-tambil kanu kapagabdas na pardu i nia kanu manga pardu nu kapagabdas. Di mapakay kanu madhabul Maliki, di mapakay kanu madhabul Hambali. Nagabdas so taw, ulian na kinagagas nin kanu lima nin, namumug, sinemirek sa ig, na ginagasan nin so bias nin, na tinagak nin manem so kinapagabdas ka mimbibitiala. Udi na namadian pan, na ulian na kinapasad nin mamadian na, aw tig nin, patalusen ku den i kapagabdas a entu. Tumpatan nin manem sa gagasan nin so dua a ngelay nin taman sa siku. Na makauma manem sa ulu, ni kasapu nin kanu ulu na tig nin, magalugan aku pa muna. Na kapasad nin manem magalugan, ka nailay tanu den so pinagalugan, tig nin, ulu bu den a na i kulang. Na dala sa kanu entu ba a kinapagabdas i pedtalun nia a muwalat, batal su entu a abdas sia sa kanu madhabul Maliki endu su madhabul Hambali. Ka binaluy nilan a isa a pardu kanu manga pardu nu kapagabdas i pedtalun nu basa na Arab a nia a al-muwalatu, udi na al-wila'u. Kapedtambil-tambil sa kagagas, kasapu, sa kanu manga dukuanan antu a pagabdasan. Su madhabul Shafi'i manem endu su madhabul Hambali, na binaluy nilan manem, nu pakat silan manem, sa inikuyug nilan bun sa isa a pardu na kapagabdas a nia su at-tartib. Ia maitu na kapedtundug-tundug lun. Sa ia una su endaw i inuna lemabit nu Allahu Ta'ala, atawa su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa dili enggalbeken i entu sa makasabu atawa ka di pedsungkang-balingen. Sa ia nauli a linabit nu Allahu Ta'ala su ai a gagasan, na den magabdas na ia nin inuna mambu magabdas su ai. Entu pan a ia nin idtanggulina su bias. Na dala sa kanu maitu ba a kapagabdas i pedtalun a nia a tartib sa basa na Arab. Sia kanu madhabul Shafi'i endu sia kanu madhabul Hambali na batal i maitu ba a kapagabdas. A mabitiala tanu bu sa makaisag-isag antu. Ngini pinangangamalan nilan, pinanindegan nilan ka endu ken, ka binaluy nilan a ped sa kanu manga pardu nu kapagabdas i pedtalun a nia a tartib. Fatakunu fara'idul wudu' wa arkanuhu arba'a indal Hanafiyyah, wa hiyal mansus 'alayha fil Qur'anil Karim, wa sab'a indal Malikiyyah, bi idafatin niyyah wad dalk wal muwalah, wa sittah indasy Syafi'iyyah, bi idafatin niyyah wat tartib, wa sab'a indal Hanabila wasy Syi'ah al Imamiyyah, bi idafatin niyyah wat tartib wal muwalah. Sabap lu na mabaluy ba antu su manga rukun nu kapagabdas atawa ka su manga pardu kanu kapagabdas a pat timan bu sia kanu madhabul Hanafi. Nia bu ba nalabit a nia sa ayatan a nia: bias, lima, ulu, ai. Salakaw sia na kena den pardu i kagagas lun, kasapu lun. U nia bu ba i ginagasan nengka, sinapuan nengka su ped lun, na korek su abdas nengka. Idsambayang nengka den ka korek sia kanu madhabul Hanafi. Ka nia bu ba i pimbitiala nu Allahu Ta'ala sa Qur'an na pat a nia. Sia manem kanu madhabul Maliki na pitu timan. Pat timan i pardu nu kapagabdas kanu madhabul Hanafi, pitu timan kanu madhabul Maliki. Ngin i pitu timan ba antu? Nia bun ba pat timan a nia a nalabit sa Qur'an, inumanan nilan lun su niat. Ikalima su niat. Ikanem su dalk, ia pedtalun na dalk. Sia kanu ped a kapedta'bir nu manga Arab na tadlik. Ia maana na dalk a nia atawa ka tadlik na kapasagad sa kanu lima sa kanu dukuanan antu a pagabdasan. Kaipu lun, kasising lun. Kasising kanu lima, ka apia u binubuan nengka sa ig su pagabdasan antu, na pinadtaday nengka den, ka da nengka sisinga, na ia sa den ku madhabul Maliki na batal i entu a kapagabdas, ka di pen dekacuig. Sa matag antu binubuan na di ipedsising. Paigu, ka tig nin, na inibuak nengka bu su ig kanu lawas nengka, na da nengka sisinga kanu lima nengka. Na imbali den entu a kinapaigu. Maitu ba su kapagabdas. Binubuan nengka bu sa ig su dukuanan antu a dait a pagagasan na da nengka sisinga, da nengka pasagadi sa kanu lima nengka. Na su palad u lima bu manem i pinamakay nu madhabul Maliki, ka amaika ia nengka inisising na bigu nga lima nengka na di kapakayan i entu kanilan. Ia antu ipedsising na palad a lima. Pitu i manga pardu nu kapagabdas sia sa kanu madhabul Maliki, entu ba pat timan antu a nalabit sa Qur'an. Ikalima su niat, ikapitu i kasising lun sa kanu palad u lima, ikanem i kasising lun sa kanu palad u lima, ikapitu na kapedtambil-tambil lun. Sia manem sa kanu madhabul Shafi'i na nem timan i manga pardu nu kapagabdas. Inumanan nilan sa pat timan antu a nalabit sa Qur'an su niat endu su tartib. Bi idafatin niyyah wat tartib. Inumanan nilan su niat endu su tartib. Pitu manem sia kanu madhabul Hambali i manga pardu nu kapagabdas. Inayunan silan nu Shia al-Imamiyah, sa inumanan nilan sa pat antu a nalabit sa Qur'an, kanu pakat a nintu kanu langu-langun nilan i manga pardu nu kapagabdas i entu, na ia makauman lu ba sa pat timan antu sia kanu madhabul Hambali endu sia kanu madhabul Shia al-Imamiyah, Na ikalima su niyat, ikanem su tartib, ikapitu su muwalah. Sabap sa kanu niya ba a manga bitiala, na mapayag bantu i su manga rukun, manga pardu nu kapagabdas na dua balang. Ikaisa niya a balangan nin na naupakatan u manga ulama, manga fukaha i ntu ba na sabenal-benal a manga pardu. Ya nilan bantu naupakatan na pat timan aniya a pimbitiala sa pentak a kinambitiala, matampal a kinambitiala, mapayag a kinambitiala nu Qur'an. Mana su bias, dua lima taman sa kanu dua siku, endu su ulu, endu su dua ai taman sa kanu dua tangila nu ai. Ya nin kapantekan na bias, lima, ulu, ai. Niya ba i pat aniya a naupakatan u manga fukaha i dakuskus balungus niya na manga pardu i niya nu kapagabdas. Ikadua a klase nu manga rukun, manga pardu nu kapagabdas na pidsupakan nilan. Da nilan pamagayuni, ka su ped sa kanilan na inikuyug nin a pardu nu kapagabdas su niya a enggagaisa, su ped manem sa kanilan na da nin ikuyug. Lu taman a kinuyugan nin lun na sunnat u kapagabdas, da nin pauma sa wagib. Ya paganayan antu a pidsusupakan nilan kagina da malabit sa ayatan aniya na niya na su niyat tig a sekita a Magindanaon. An-niyah tig a basa na Arab. Niyat aniya tig a sekita a Magindanaon na rukun i niya atawa ka pardu i niya atawa ka wagib i niya. Bun sa kanu manga wagib, manga rukun, manga pardu nu kapagabdas, siya sa kanu majority sa kanu manga ulama. Ya tabiya a sinumupak siya na su madhhabul Hanafi. Ka da nilan ikuyug sa kanu manga pardu, manga rukun, manga wagib u kapagabdas i niyat aniya. Lu taman a kinukuman nilan lun na mustahab. Apia di bun makangguniyat su tau, u nagagasan nin i pat aniya a pimbitiala nu ayatan sa mapayag a kinambitiala na korek su abdas nin. Siya sa kanu jumhur, majority, na importante su niyat. Kagina su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya nin pidtalu, "Innamal a'malu binniyat," wal hadithu muttafaqun alaih. Langu-langu nu manga galbekan a pananangul sa Allahu Ta'ala na siya pembalasan sa kanu niyat. Na abdas aniya tig u majority sa kanu manga ulama. Na antay talu sa kanu galbek i niya a pananangul sa Allahu Ta'ala. Sabap sa abdas aniya na galbek a pananangul sa Allahu Ta'ala, simba sa Allahu Ta'ala, na nisisita lun su niyat. Sabap lu na niyat aniya na isa a pardu kanu manga pardu nu kapagabdas. بما أن الوضوء عمل من الأعمال فلا بد فيه من نية. Niyat aniya, niyah aniya, sa basa na Arab na ya nin maana na qasd. النية لغة القصد. Kadtangga. Kagkahanda. Siya manem sa kanu sara, na قصد شيء مقترنا بفعله. Kadtangga kanu enggagaisa sa pagunutan a kanggalbek lun. Sa ya nin lugal i niyat ba aniya na atay, pusung. Dikena lima, dikena ai, dikena mata, dikena ngilung, dikena bibil, dikena dila, dikena ngali. Ka ya nin lugal na pusung. Ya manem tangga sa niyat aniya na ipapembidaya sa kanu sabad sa kanu manga simba sa Allahu Ta'ala kanu sabad lun. U da bu su niyat na di katawan mapambibidaya nu tau antu a pedsimba su pamageltan u manga simba nin antu, manga pananangul nin antu sa Allahu Ta'ala. May ba i sa sambayang aniya, aden aniya sambayang a pardu. Aden manem aniya sambayang a sunnat. U pedsambayang ka sa sunnat, na pengguniyatan nengka i sunnat intu. Pedsambayang ka sa pardu, na pengguniyatan nengka i pardu intu. Sabap kanu niyat na pakambibidaya su pamageltan u manga simba sa Allahu Ta'ala, a Mahasuti, a Mahatinggi, a Mapulu, a Masla. Manga sarat manem a niyat aniya, ikaisa na أن يكون الناوي مسلما. Su mingguniyat antu na Muslim. Para makauntit su niyat nin antu sa kanu isa antu a pananangul sa Allahu Ta'ala a pingguniyat nin enggalbek nin. Ka amayka kapir na useless i niyat antu. Ikadua, na أن يكون الناوي مميزا. Su mingguniyat antu a Muslim na كان من أهل التمييز. Mumayyiz sekanin. Apia aden mabalig na katawan nin, mapadyangka nin i mawag endu mapia, makakilala den sekanin sa tidtu-tidtu a kakilala. Katawan nin, mapadyangka nin i maitem endu maputi, daan takin endu mapia. Ikatelu na ilmuhu bil manwi, katawi nin sa kanu pengguniat nin antu. Ka matag ka pengguniat, pinauntul nengka sa kanu atay nengka i pengguniat nengka antu na da iput-iput nengka sa kanu pengguniatan nengka, pengguniat nengka na da katagan nintu. Ikapat, adamu ityanihi bima yunafi an-niyah. Fala yansarifu anil wudu mathalan ila ghairihi. Su mingguniat antu a Muslim a mumayyiz a natawan nin su pengguniat nin, na di pen kapakayan intu ka aden pen i ikapat. Di nin enggalbeken i sulangan nu pengguniat nin antu. Upama ya nin pingguniat na pagabedas, pingguniat nin kanu pusung nin i pagabedas, na kena ya nin pinggula i kinapagabedas ka tinemulug. Udi ya nin pingguniat na pagabedas, kena ya nin pinggula i kinapagabedas ka kineman. Mingguniat sa nagabedas, na kena ya nin pinggula i kinapagabedas ka mininem. Udi mingguniat sa bagabedas sekanin, na kena ya nin pinggula i kinapagabedas ka minatia sa Qur'an. Di nin enggulan i sulangan nu pingguniat nin antu, antu ba i kapantekan nin. Sa sakabias su niat, na sakanduk-kanduk su pinggalbek. Makaayun su galbek nin antu sa kanu niat nin antu. Ikalima, na kaludep a waktu nu sambayang. Ngguniat sekanin na makaludep den su waktu nu sambayang, sa ispisyal inia sa kanu pirmaminti den i hadas nin. Ispisyal bu inia sa kanu pirmaminti den i hadas nin a taw. Mana su istidi den i kapetuk a na titi nin, sia kanu manga mama, su istidi den i kabeliu na lugu nin, sia kanu babay. Da den inia ka pegkatitisi na kabeliu na hadas. Na kadsuti na maya ba a taw, na kadsuti na taw a aden ungen nin, baraudzur, kadsuti na taw a natagu sa darura, na takliden su antu ba a kadsuti, sa kanu waktu antu pedsutian nin. Ikanem na kalapal sa kanu niat, kauntul sa kanu dila sa kanu niat, na bid'ah sia sa kanu majority kanu manga ulama, sunnat manem sia kanu madhhabus Shafi'i. Antu ba i rajih, insha Allahu ta'ala, na bid'ah ka dala dalil sa niat ania na paguntulun na dila, yapan mulay su madhhabus Shafi'i na minayun silan sa ya lugal a niat ania na atay, na endukun intu ka ipagalat sa dila sa paguntulun? Na nia ba i natalima nu salkitanu, natalima nu manga kalukesan tanu, natalima nu nangauna salkitanu, kagina ya katatapan sia sa Malaysia, majority sa Malaysia, a nakapayapat kapit sia sa kanu furu' na madhhabus Shafi'i. Liaw manem sa kanu furu' ka sia sa aqidah, sia sa kanu usuluddin, na dikena madhhabus Shafi'i ka madhhabul Asha'ira, na simbulan na Maturidiya endu Sufiya endu Batiniya. Antu ba i nakapitan nu manga kalukesan tanu, matag anan ipedegel na Malaysia Ahlus Sunnah wal Jamaah silan. Sia sa kanu furu' na uway, ka ya madag sa kanilan na madhhabus Shafi'i. Sia sa kanu aqidah na kena. Ka madakel sa kanilan, majority kanilan, na ya nin akida na akidatul Asha'irah, akidatul Maturidiyah. Nakadsimbul sa akida na Sufiyah endu Batiniyah. Ya madakel kanilan na ya nilan palitiyaya na sipatullahu ta'ala na 20. Na namba mambu ba i kapitu na manga kalukesan tanu paganay. Taman saguna na manga gengga di kapagawa lun. 20 kun bu i sipatullahu ta'ala. Na 20 bu i sipatullahu ta'ala na ngin, ya madakel i sipat u patugial. Ya madakel i sipat u manuk. Mineng kapay patugial na balikwat i bumbul nin, kabang i bumbul nin, malendu i lig nin, na masla i pagang nin. Maitem i mata nin, masla i ay nin. Bilangen nengka i sipat a patugial, puluan. Na enduken entu ka pinakanutan ka gaid i sipatullahu ta'ala ka 20 bu? Na masla den ba na pagilmuan ba entu kanu manga kalukesan. Ka ya nin ba entu ungan i belangag sa tidtu-tidtu ka belangag su 20 a sipat saya, ebidensya sa nakalangag nengka na pedalaguy ka kun, pedtepengan su nakalangag. Di mapakay, di palitiyan u pandita a guru nengka i nakalangag ku den, tig ka, ba pay 20 sipat. Di, tig, dalaguy ka sa mangagan. Na kadalaguy nengka antu sa mangagan na baguntulen nengka i wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith, wahdaniyah. Baguntulen ka ba entu sa mangagan, na amayka makalangag nengka entu sa di ka mamistake, 20 sipat antu, sa ula-ula a pedalaguy ka sa mangagan na enggan ka nin den sa certification. Na tig nin, okay ka. Siya menem kanu manga babay na ya gkatagan na kapelangag sa 20 sipat. Na amayka madisi manga pakalagian, na amayka pagkakanduli, na da ged pakakembil sa kanu manuk a pedsembalin. Da ged pakakembil kanu patugial atawa ka su kambing. Ka ya kun ibangapa sa kanu manuk, ya ibangapa sa kanu patugial, ya ibangebul sa kanu sapu nu kambing na 20 sipat. Ya nin maana na dikena langun na babay ka gapakayan a makabulung sa patugial, manuk, kambing, sapi amayka madisi ka pakalagian. Ya bu qualified a babay a makapangebul sa sapu na kambing, manuk, patugial, endu-endu sa na pananembalin na su babay a nakalangag sa 20 sipat. Ngin den na pinatagan sa kanu ped sa kanu manga sipat u Allahu Ta'ala, ya nin mambu sa gatagan, ibangebul sa sapu na patugial. Ya tarika nu Ahlus Sunnah wal Jamaah sa manga sipatullahu ta'ala niya madakel benal. Dikena 20, kena 30, dikena 50, kena 70, kena 100 bu. Madakel benal i manga sipatullahu ta'ala. Inibadan niya ba a manga taw a tumakwil. Niya ba i manga Asha'irah niya, manga Maturidiyah niya. Na sabap sa masiken tanu gaid sa Malaysia, na niya ba i masiken a naka-brainwash sa lekitanu manga taw. Sinupurtan menem nu taga Egypt a manga misyunari paganay. Kalangun nu manga bid'a nauma nilan siya, dikena ya na ku sinapalan nilan ka sinupurt nilan pan. Nauma nilan su manga taw a pemaulud, aw na ya kaulu-uluan na pagkamisalan su ki Egyptian na misyunari. Aden a bungu sa sumpa. Nauma nilan su manga taw a pegkakanduli sa manga buku-buku a na gay-gay a na minatay, aw silan i nangulu-uluan a nangarap sa tabak, nangarap sa dulang. Na ya sabut u manga kalukesan tanu ka entu run ba i painala agama. Na endud ka sa Qur'an. Ngin den na kadakel i manga sipatullahu ta'ala a da pinataga na niya lun ba a manga taw ka apiya su klaru den a benal. Ana kasibay su kinata'wil nilan sa kanu ayatan na pinggula nilan ba entu, asal makapagayun su ayatan sa kanu i'tikad nilan a binasa. Mana su lima, da malabit sa kanu 20 a sipat i aden lima nu Allahu Ta'ala. Inunta na Qur'an anan ya migkta i manga ayatan a mimbitiyala sa aden lima nu Allahu Ta'ala. Tabarakalladhi biyadihil mulk. Na ta'wilen nilan i lima niya, para di nilan gapagi'tikad i aden lima nu Allahu Ta'ala, sa ya kun maana na lima siya na limu atawa ka bagel. Kagina su bagel, tig nin, na siya kapakabetad sa kanu lima. A bagel u Allahu Ta'ala na berat. Magaga nengka entu. Bal yadahu mabsutatan. Su Ahlus Sunnah wal Jamaah na inisbat nilan kanu Allahu Ta'ala i aden lima nu Allahu Ta'ala, na dua timan i lima nu Allahu Ta'ala, na aden manga kemel u Allahu Ta'ala. إن قلوب العباد بين Inna qulubal ibadi baina isbi'aini min asabi'ir Rahman. Sabenal-benal su manga atay, manga pusung u manga ulipen, na siya kanu pageletan baina isbi'aini min asabi'ir Rahman. Siya kanu pageletan u duwa a kemel kanu manga lima nu Allahu Ta'ala a mahasuti, matinggi, mapulu, masela. Aden lima nu Allahu Ta'ala, duwa timan i lima nu Allahu Ta'ala, aden manga kemel in. Tanan nin a pimbitiala nu Qur'an endu su hadis. Na ukit u Ahlus Sunnah wal Jamaah, kagina pimbitiala nu Qur'an endu hadis intu, aw, ipedsipat ilan kanu Allahu Ta'ala intu. Enduken ka pidtalu nin i aden lima nin na, ya nengka kadtalun na da lima nin. Na aya menem subha na niya ba a manga taw, di man mataluy aden lima nu Allahu Ta'ala, ka amayka kadtalun i aden lima nin na pakalagid sekanin sa manusia. Pakalagid sekanin sa makhluk a binaluy. Siya ta bu nailay i lima niya sa kanu manusia. Na subagay du lu mambu kanu entu ba a manga taw a pinakasimpit i na benal i utek engka di nin den pagusalen. Di nin pedtepengan, papegkawa, da a tig iyan kurek, kurek. Siya ta bu tig in nailay i lima niya sa manusia. Siya ta bu nailay i lima niya sa binaluy. Na amayka kadtalun ta i aden lima nu Allahu Ta'ala, aw. Nakalagid su Allahu Ta'ala sa kanu manusia, nakalagid su Allahu Ta'ala sa kanu inaden nin, na su Qur'an na ya nin pidtalu, laisa kamithlihi syai'. Ya nin resulta da lima nu Allahu Ta'ala. Enduken, amayka panggulimanan nilan su Allahu Ta'ala, mana su pimbitiala nu Qur'an endu su hadis, makalagid su Allahu Ta'ala sa manusia, makalagid su Allahu Ta'ala sa makhluk. Ya makagaip lu na enduken ka inisbat ilan bun sa Allahu Ta'ala su ped sa kanu manga sipat. A pakalagid bun su Allahu Ta'ala sa makhluk, amayka aya ta unutan su kaniyan a palitiala. Inikuyug ilan bun siya ba sa 20 sipat a nan. Sami'un, basirun, mutakallimun. Su Allahu Ta'ala na makakineg, sipat in i kakineg. Sipat in i kailay, sipat in i kadtalu. Kakineg antu siya sa tangila. Endaw nengka nailay i kakineg? Manusia na i pakakineg, tangila i pakakineg. Ya nin mana aden tangila nu Allahu Ta'ala. Inisbat ilan intu. Pakailay, ya nin mana aden mata nu Allahu Ta'ala. Su pinalaguyan ilan na da nilan katukawi, silan bun i minggulalun. Ka da nilan iniyan, iyawa siya sa 20 i sipat a inisbat ilan sa Allahu Ta'ala. Sipat u Allahu Ta'ala i kalipunget. Wa ghadiballahu alaihi wa la'anah. Sipat u Allahu Ta'ala i istihza, Allahu yastahzi'u bihim. Sipat u Allahu Ta'ala i kadtalaguy sa kena mangagan, harwala. Wa in atani yamshi ataituhu harwalatan, tig u Allahu Ta'ala sa hadis qudsi. Sipat u Allahu Ta'ala i kadtatawa. Yadhakullahu ala rajulain. Yaqtulu ahaduhumal akhar, kilahuma yadkhulul jannah. Nginda na kadakel a sipat a tina'wil u niya ba a manga taw. Kagina kami itu na, ya nin katimbelan, Malaysia na siya sa kanu furu', na ya majority kanilan na kapit ilan na kapit i Imam Shafi'i. Siya sa akidah, na ya nilan kapit na Asha'irah. Ya nilan kapit na Maturidiyah. Nakadsimbul sa Batiniyah endu Sufiyah. Na ya madakel sa taga Malaysia niya, lu ba bangagi sa Egypt. Kinambisita ku sa Egypt sa kanu 1996, na pinadsimbul a Azhar University i estudiante sa Indonesia endu Malaysia. Ka silan i pinakamadakel a manga estudiante lu, a dikena manga Arab. Napilitan i Azhar University sa mumbal sa dormitory a espesyal bu sa Indonesia endu Malaysia, ka Indonesia endu Malaysia na sakabasa bu inan. Sakabasa bu silan. 1996 sa kinalu ku sa Egypt, na labi 30,000 silan. Saka dormitory na kanilan bu. Kinalu ku menem sa kanu 2004 sa Misir, na pedtalaguy silan 40,000 den. Da nakasimbul kanilan sa kanu dormitory ka manga Malayu tanan. A lu nilan ba pedsagaban kagina kulang i kaistrikto na Egypt sa akidah. Rinecognize a Egypt i akidah na Sufiya. Antu bun i opisina na presidente na Sufiya sa opisina na Sheikhul Azhar mismo, taligkudan na opisina na Sheikhul Azhar sa Husaini. Da kanilan inan, akidah a nan. Ya importante na, ya nengka kaklaim na Muslim ka, pedsambayang ka bun, aw. Di tanu maugaan i manga taw niya sabap bu san a nan. Ya nengka den i palitian nengka san a nan, namba. Inunta na niya ba i number one a pagilain sa kanu taw na su aqidah. A blis i nan na miblis su langun nu galbekan, miblis su langun nu amal. A bun mapia i nan na migkapia su langun nu amal, kasamba pagunut. Kagina ka maitu na niyat a niya, niyat i kabasa na Arab, na su kauntul lun sa dila na bid'ah. Apia su madhhabus Shafi'i a midtalu sa sunnat i kauntul lun sa dila sa pakatanugan na ayun bun silan sa ya mahal, ya lugal a niyat a niya na qalb. Na enduken intu ka sia nilan ipamataad sa dila kapaguntul lun? Mailay nengka su manga taw paganay, apia su manga ustadz, na matanug a benal i kapagusalli nin, kapaguntul lun ku ba: Usalli fardadh dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblah adaan imaman aw ma'muman lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Na niya ba a ukit na bid'ah, da tudin kanu Qur'an endu hadith, da katanudi su Nabi Muhammad na pinggula nin, inuntul in su niyat sa matanug, atawa su isa kanu manga sahabat in, atawa isa bu sa kanu manga imam, taman den saguna kanu manga taw a sinilayatan nu Allahu Ta'ala sa kanu ilmu nin, pinambarakat nu Allahu Ta'ala su ilmu a inisilayat in kanilan, pegkilalan silan sa intiru dunya, sa taman saguna da katanudi i aden bu isa kanilan a minggula sa nan. Liu pan sa kada na tudin sa kanu Qur'an endu su hadith. Na ya den pinakamapia a kadtalu na su kadtalu nu Allahu Ta'ala. Ya den pinakamapia a tutulu na su tutulu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna khairal kalami kalamullah wa khairal hadyi hadyu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya den manem pinakamawag a benal a manga galbekan na su mamakabagu. Langu-langun na makabagu na bid'ah, langu-langun na bid'ah na lulu madsabuk sa naraka. Waktu manem a kapangguniyat a niya na sia sa kanu madhhabul Hanafi na waqtun niyah qabla shuru' fil ibadah. Unan a di nengka pagkanggula su simba a ntu, atawa su galbek a ntu a pananangul lengka sa Allahu Ta'ala, ngguniyat ka den. Sia manem sa kanu madhhabush Shafi'i endu su madhhabul Hanbali na inda shuru' fil ibadah. Su kutika a ntu a kanggulawas nengka den kanu simba a ntu, kutika a kabun nengka den lun na lu ka den ba pengguniyat. Sia sa kanu madhhabul Maliki na inda awwalil ibadah. Waqtun niyah inda awwalil ibadah aw inda awwalil amal. Sia sa kanu paganayan a ntu nu galbekan a ntu a pananangul sa Allahu Ta'ala, simba sa Allahu Ta'ala, na lu ka den ba pengguniyat. Ya nengka pantekan i niya na ya bu malu nakabida kanilan na si Imam Abu Hanifah, ka niyat a niya pinamakay nin sa unan a di ka pan makabun sa kanu simba a ntu, apia pan malu matangka-tangka i pageletan. Telu a niya a imam na midsikena silan, u timun na mapakay i timun sa namagayun silan sa ya ka pengguniyat na sia sa kanu punan nu kapedsimba a ntu sa Allahu Ta'ala, galbekan a ntu a pananangul sa Allahu Ta'ala. Dala isa kanu manga imam a midtalu sa ya ka pengguniyat na sia sa kanu kapupusan den nu simba. Na endu den a niya na pantiali nu manga kalukesan i kapengguniyat a niya, sakali pengguniyat na napasad den enggalbek. Nakalabi 20 lagun na niya bu ba i pigkepit ku paganay ka niya ba i nangguruan ku. Amayka temiti ka, amayka mudu ka, na ya ukit a kadsuti sa katiti, kaudu na pembatian ka paguna su istinja. Nawaitu istinja'i minal bauli, fardan alayya lillahi ta'ala. Sia manem kanu kaudu na nawaitu istinja'i minal gha'it, fardan alayya lillahi ta'ala. Tu ba i niyat a papagkatanugan ba intu kapaguntul lun. Na ya pala sa kapag-implement lun, sa kanu nangguruan nami sia sa kanu manga kalukesan, mapasad ka den mudu na ugas ka muna sa kanu titi, na entu pan ka itundug nengka su pudit nengka, na ibagawa i najis a ntu. U mawa den a ntu i najis a ntu na sidsing ka sa makapitu, sa ya niyat lu na ibagawa su lindeg in. Sidsing ka manem sa makapitu, ha, sa ya niyat lu na ibagawa su bau nin. Sidsing ka manem sa makapitu sa kanu padu lima nengka, sa ya niyat lu na ibagawa su nanam in. Sa ya tig in basi an na taman a di nengka pan matikadem ila su pesu nu pudit nengka na da pan masuti. Ikan ka den makinandaya na saitan. Aden pan nailay ku a mama sa timpu sia kami pembangagi paganay sa Masiken sa Cotabato, namba sa lawas a ig a nan a masla. Sa lawas a ig Kalunganan, tig nilan. Na amayka papaigu i ntu a taw, pagudu, petiti, na di ka pamitialay pila ka uras. Kamabun sa alas 8 sa mapita na sakali gapasad na paluar pi waktu na Dhuhr. Kaped talipulu, sia sa pamageletan na manga tiawgaw, sia kanu pakasibayan a ntu sa pakalawas a ig na lu den ba. Subla i karakal pembatian na ya nengka den ba i makineg. U paninginen nengka ka nakapila nami paninginen tu a matua, na pagidsan nin i ginawa nin na sekanin bu man i pedsawal lun. Tig in: Nay bu den a ntu, da pamun. Nay bu den a ntu, da pamun. Na ibaraw den, da pamun. Nginta na kababal. Na maya ba i sistema na kapedsuti sa kapagudu. Ulian na kaawa nengka sa nagis antu, da den tai kanu pusun nu pudit nengka, na siding ka sa makapitu. Ya nengka niat lu na ibagawa su lindeg in. Siding ka menem sa makapitu, sa ya nengka niat lu na ibagawa su bau nin. Siding ka menem sa makapitu, sa ya nengka niat lu na ibagawa su nanam in. Na mapasad ba intu, na nasuti ka den, na pedtindeg ka, na katindeg nengka antu na pegkeiten nengka menem su kubung a nu pudit nengka. Pegkeiten nengka sa kanu lima nengka sa ya nengka pembatian na Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Ya nin mana intu na, ya Allah, pangenin ku, tig in, sa leka i suti ka i atay ku nia kanu kamunapiki. Tu ba i pangenin nin tu sa Allahu Ta'ala, di. Ya problema na di nin antu kasabutan i mana na lapal antu inuntul. Na nduken intu ka ya nin pangenin sa Allahu Ta'ala na sutin nin i atay nin antu sa kamunapiki na ya nin inami su pudit in. Upama enggagaisa tabu na ya nin amin i atay nin antu, pusung nin antu. Lalebi nantu ka lu ba su atay na ka ya nin inami na su kubung a na pudit in. Jauh manang ku. Iawa muna su tai. Amay ka da den tai kanu pusun nu pudit na sidingen sa makapitu na ya niat lu na ibagawa su lindeg in. Siding ka menem sa makapitu baluman, ya niat lu na ibagawa su bau nin. Siding ka menem sa makapitu na ya niat lu na ibagawa su nanam in. Entu pan ka pagistinja ka den. Ya mana napasad ka den mugas. Na entu pan na pembatian den su Nawaitu istinja'i minal ghaiti fardan alayya lillahi ta'ala. Endaw nengka dia ni mana sa kalinggu niat na napasad den edsuti. Dala isa bu kanu manga imam a midtalu sa waktu na niat anya na unan atawa ka luk udi na kalamigan den su pananangul simba antu sa Allahu Ta'ala, penggalebeken nu ulipen. Ka sia tanan sa unan na simba i waktu na niat anya. Sabap lu na ya rajih, insha Allahu Ta'ala, su madhhab u majority sa kanu manga ulama. Niat anya na apia pan da malabit sa Qur'an na kagina nalabit menem sa hadith na makuyug inia sa kanu manga pardu, manga rukun, manga wajibat u kapagabdas. Kanggu niat sa kanu kapagabdas antu. Ikadua a pidsupakan nilan na at-tartib. Ya mana na tartib anya na tathiru a'dha'il wudu' wahidan ba'dal akhar. Kasuti kanu manga dsukuan a pagabdasan sa gemanat kanu isa, na su isa na itundug sa kanu isa. Di pedsusulangen, di pedsungkang-bangkingen. Sa mana su kinalabit u Qur'an lun. Gagasan su bias paganay, entu pan ka su dua a lima, entu pan ka sapuan su ulu, entu pan ka su dua a ay na gagasan. Na amay ka pedsusulangen nengka, pedsungkang-bangkingen nengka na dala lun su tartib. Tartib anya na sunnatun muakkada, udi na muakkida, bi ismil maf'ul aw bi ismil fa'il. Wa kila ta'biraini sahih. Sunnah inia a muakkada, udi na muakkida kanu madhhabul Hanafi endu su madhhabul Maliki. Sia menem kanu madhhabul Shafi'i endu su madhhabul Hambali na pardu inia, wajib, endu rukun inia kanu manga rukun u kapagabdas. Sa ya nilan ini dalil na su kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapapanudtul Imamun Nasa'i sa isnad a sahih, "Ibda'u bima bada'allahu bih." Ganat kanu, tig u Nabi, ebpun kanu enggagaisa, lu ba minebpun su Allahu Ta'ala. Da kanu papedsungkang-bangking. Ikatelu anya a pidsupakan nilan a pardu nu kapagabdas na pedtalun anya a al-muwalatu udi na al-wila. Ikapat na ad-dalk udi na at-tadlik. Napupusan tanu na uras. Malu madalem-dalem i manga bitiala sia. Bitialan tanu bu ini, insha Allahu Ta'ala, sa mauma anya magabi na Ahad, amay ka di tanu pan mamamatay. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.